Mäyë ëjts mëku'uktë, mäjtsxpajtë jadun yaa ayuuk, në tukë'ëy, në tukë'ëy mejts ja ko'oxpox mëk mëy. Oyat ko'o të mende, ko'o të mja'atë yo'ot ma yë puxnëk, mëdë xëw, ja myujk mëdë xëw amaxän: Diccionario ayuuk. Mëku'uktë, tyam najk nëjawëmdë, jaliin jawaan jadën utsyakyë. Utsyakyë, ëyë. Tyam ti jatyë pëktaaky. Jats mejts ja yo'ot ney, në ko'o nëpëktaakëm, ya mejts ja kajpxy. Ja ayuuk, ya mejts ja ayuuk, jats nëmdë, kadun, no, kadun nëmëdëy ti jadën të. Xa'a jadën dunëp. Ka ëjts awox ti tsojkëp, mëku'uktë, jats ja tsijkëp nëkäjx ti jadën tsijp. Xam nëjkx monëm traducir seleccionando. Ja mejts ja ijxmox tekxpajtë ya'a. Hasta axam jaxëk tunëp, axam pëktaakëm, nëkpëktaakëm yë jabom. Jabom, ti dën tsijp, jabom, ti dën tsijp jadën. Ka ëjts nëjaw yuk, ku dën nëmdë, në ku dën yuk nëmdë. Taw xëbrim dën, pues nakyëmë nyëmdë. Xa'a ti dën të pëktaakëm, wa'a dën tsijp, jabom, mañana, yë'ë nëktë amaxon jadën. Pën ka ja ayuuk nëmi'inë, ka tsijp nëmëdonë. Es najdën nëktanëjkojm a'am. Axa'a ti dën tsijp matsk. Matsk. Ajá. Yadi, yadi tsijp xa'a. Xa'a kawano, kawanokë yë xa'at nëkäjx wa'a yë matsk. Jap ijts ma ayuuk ma chilacayote. Jap nëktunyë matsk. Pero ka ëjts ja itsim tsi ti jadën. Ka dun, mëku'uk. Xa'at myëmi'in. Números, xa'a, números, jap të myëmaynë yaw, yikxon nëkäjxpë, xa'a jë. Ti dën tsijp matsk, 2. Xa'ats jadën ti ëyë, xa'a ti tsim chukpë, ti tsim ëyë. Ta it yaw tsim ëyë, pë nyëmdë. Xa'as jadu'uk nëktanë'ijxëm ja yikxon, yikxon mejts, yikxon mejts nakyëmë. Xa'as këp nëkäjxkom jatsyë. Yikxon, kanay kanay dë tsim tsi jiwya. Ti dën ja nëktë, ja ku kawano wen ti tsun, xapet monëm, página principal, correr, ja kok, ja cerro, ja dolorido, quítalo, kawanokë jap min, was mejts jap, jap xas wa'ab. Wa'a minyä yikxon mejts da jo'ot may yëk. Te extrañé mucho, te extraño mucho. Jay kus mëku'uk, ka ëy tën jatsa amaxon ko'op. Xa'ats nëm yikxon, xa'ats nëkë adu'uk ojmam të nëjawam ti dën ja nëktë yikxon. Mëku'uktë, jadën ëjts tsun, jadën nëktunëmdë, aguk jo'ot ku, ka'a tsim kuyoxam, ku ka'a ëyë. Jats jadëko'ok njawyätëmdë ku nakyëmë jaliin jawaan jakpëktaakojmë.